Comment heu hmq-anr aerkhof ma de. Haer jeq nawq-eu gharduq jawryar aqgeu tu aqgeu muiq-anr lavsav luf nga laer nawr hawmawr ler ghaq-euq ma lor, saqlaq ma-awq laer narhaq-eu nga arlawq. Ngar aerkhof naeq mawf mir-a. Heugar nawmaf-euq ghaqduq jawryar lavsav ler ma laer aer-euq heughaq, aqdui halof-aer tsawrhaq taqmadav maqngeur-a de. Aqyawf aqsurghaq pyeuf nga laer nar, mq hawr nae mir, hawr nae boeqboeq luvluv dawqtawvluf-anr bae-euq yawsanr pyeuf-a de. Hawr nae nawq-anr ngaq-anr bae-euq ghaq khawfni pyeuf-a aqyawf. Aernar teumirnae, heugar dawq ngaeqtaq-euq heughaq huiq-eu Sanqpaq, khoertav-euq Sanqpaq Miqyaer, Yeqsur Kali, Yawsanr Miqyaer, Smrtiv Miqyaer pyeuf-a. Aernar teumirnae, ngar aerkhof-eu nar-aq, aqyawf nae aertaq-eu dawq nar, marmarni pyeuf-a, marmarni jav, marmarni jan-a. Aernar teumirnae, ngaq-euq myavnuiv nae yamawr-euq jeq-anr taef-aer ngar jan-eu maqngeur. Ngaq-euq myavnuiv maqza mawr-eu khawf, jawr mae, jav mae laer ngar jan-eu ma. Aernar teumirnae, ngar jan-eu lof-aer ngar maeq-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aernaeq mawf mir-a. Aqyawf heugar narhaq laf-eu heughaq, aqyawf-euq tsawrmyanr ngar maqsiq, aqgar jawr-eu maqsiq. Aerkhawfni, aqyawf aqjox-aer jan-eu lawnmr ngar maqsiq. Arlawq, aqyawf jan-eu jeq hawr nae ngar jan-eu jeq maqdur ler-a. Hawr nae aqyuif aqnyir deuq jan-eu jeq hawr nae ngar jan-eu jeq maqdur ler-a. Mirtsaq-anr khoertav jan-eu jeq jankawv maqdur ler-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Aernar teumirnae, ngar aernaeq mawfnya, myavnuiv mawrlar-eu jeq taef-aer jav-eu maqngeur-a. Myavnuiv maqmawrlar-eu jeq khawf jav-eu mae, pyeufluf-eu mae. Nawr dzaqlaer-anr mawrnya ma lor, maqmawr nya. Aerkhawf dzaqlaer maqjav laf jav mae. Nawq-euq uqduq irnmf-anr nawr mawr ma lor, maqmawr-a. Aerkhawf maqjav laf jav mae. Jav-eu mae. Marmarni maqpyeuf-a laf pyeuf-eu mae. Marmarni maqjav laf jav-eu mae. Aernar teumirnae aqdui ha jan-eu jeq-aq, myavnuiv nae yamawr-euq mirnae jav ngar-a laer jan-eu taef-aer maqngeur-eu. Myavnuiv maqza mawr-euq jeq khawf jav-awr, jawr-awr, pyeufluf-awr, javluf mae laer nawr jan-awq. Arlawq, aernar teumirnae ngar ghae jan-eu ma. Ngar ghae jan-eu ma. Arlawq, nawq-euq myavnuiv mawrlar-euq jeq-anr taef-aer jav, jav mae laer jan-eu ngeur law nar, arlawq, jav-eu jeq-aq, nawr myavnuiv nae yamawr-euq jeq-aq, nawr myavnuiv mawr-euq mirnae jan-eu mae. Nawr yamawr law hawr-eu khawf jav-eu mae, maqza mawr law hawr-eu khawf jav-eu mae. Aernar teumirnae yamawr-euq mirnae taef-aer jan-eu ngeur law nar khawf, nawq-euq nuijan aqjeq gardanr tsoeq-eu. Aernar teumirnae, aqjeq gardanr tsoeq-eu la? Arlawq, nawq-euq nuijan teu aqjeq gardanr tsoeq-a? Nawr yamawr-euq jeq-anr taef-aer jan nar, nawr jan-euq khawf jav-eu mae khoer-aq, maqjan-euq khawf jav-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr mawr dzeur ghaq beu, nawr yamawr ghaq beu, nawr mawrluf-eu beu, jav mae khoer-aq, jan-eu khawf maqjan khawf. Aernar teumirnae ngar aernaeq mawf-eu nar, arlawq, ngar-aq, maqle mawr-ir-ar. Ngar maqle mawr-aq. Aerkhawfni-aq, tiqnan-aq, za mawr mae. Ngaq-euq shiqshaq jir-euq myavnuiv nae, Yeqsur Kali, Sanqpaq Yeqsur-aq, jawrduq, khoergawr lavsav-eu, heugar lavsav-eu, heumuiq-anr lavsav-eu, khoermuiq-anr lavsav-eu laer maqngeur-ir-ar. Arlawq, shiqshaq jir myavnuiv nae mawrlar-eu jeq khawf maqngeur-ir-ar, maqmawr-ir-ar. Aerkhawfni, arlawq, nawr shiqbuir lanma hawr nae Miqyaer mirkhanq-eu garkawv jan ma lor. Arlawq, shiqbuir lanma hawr nae Miqyaer mirkhanq-eu garkawv jan-eu ma laq? Shiqbuir lanma hawr nae Miqyaer mirkhanq marmarni jav-eu mae. Nawr jan-eu khawf maqjan-eu khawf, marmarni jav-eu mae. Nawq-euq ghawrmawr-anr nae nawq-euq saflar dov-ir ngae nan yamawr taef-a. Nawq-euq saflar myavnuiv nawr yamawr taef-a de. Shiqbuir lanma hawr Miqyaer mirkhanq hawr nae Yeqsur Kali nae lavsav taq-euq jawryar khoer-anr khawf nawr yamawr taef-a. Shiqbuir lanma hawr nae Miqyaer mirkhanq jav-eu lof-aer, Yeqsur Kali nae lavsav taq-euq jawryar-anr khawf Miqyaer-euq mirkhanq mae. Aernar teumirnae aqdui ha-euq shiqshaq jir-euq mirkhanq-anr bae nae heugar heu-aq mirtsaq-eu khoertav daq zan mae. Aqdui ha-euq jawrduq jawryar heu-aq tiqhaeq taef mae. Tiqhaeq nar pif-ir byov-ir jir-eu mae. Aqdui ha-anr mawrlar-eu jeq-aq, pif-ir byov-ir-eu mae, cawv-ir nya-eu mae, boeqdzaq nya-eu mae, luq-ir shaer-ir nya-eu mae. Khoermirnae Sanqpaq Yeqsur Kali jawryar lavsav-eu-aq, luq-ir shaer-ir nya-awr cawv-ir nya-eu jeq jav-eu mir lavsav-eu maqngeur-a. Arlawq, lavsav-eu maqngeur-a. Aqyawf nar uqmaf maqbyav zarzir zif-eu jawrduq-anr lavsav-eu mae. Uqmaf maqbyav zarzir zif-eu jawrduq, aqdui ha uqmaf maqbyav zarzir zif-eu aqjeq-anr nar aqdui ha-euq saflar-euq ghawrmawr heu mae, shiqshaq jir-eu ghawrmawr maqngeur-a. Aqdui ha-euq saflar-euq ghawrmawr heu mae, uqmaf maqbyav zarzir zif-eu, maqshir maqnar nya-eu. Arlawq, aqdui ha-euq saflar-euq ghawrmawr heu mae de. Aernar teumirnae jawrduq khoer-aq nawq-euq shiqshaq jir ghawrmawr-euq jawrduq maqngeur-a. Arlawq, saflar ghawrmawr-euq jawrduq, saflar ghawrmawr-euq jawrduq mae. Miqyaer janrnya-eu mae. Miqyaer janrnya-eu mae. Arlawq, ngaq-euq shiqshaq jir-euq myavnuiv nae ngar maqza hawmawr ler law hawr-eu khawfni, Yeqsur nae aertaq-euq dawq heu-aq marlawni mae laer ngar jan ma. Ngar jan-eu lof-aer ngar maeq ma. Aernar teumirnae, nawr jan-eu lawnmr aqjox maqsiq, ngar jan-eu jeq ngar maeq-eu ma. Nawr jan-eu jeq aqjox-aer jan-eu maqsiq. Aerkhawfni nawr jan-eu jeq-anr khawf ngar yarkhaq maqdar, ngar Miqyaer maqngeur. Nawq-euq jan-eu jeq-anr-aer zarkhaq dar-eu tiq ghaq jawr mae, khoerghaq Miqyaer mae. Tiqnan nawr yamawr taef-a. Ngaq-euq naeq-aer khawf nawr yatanq puq lar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq shiqshaq jir aqpi-awr nae yawdaef daefluf ngae-aq, tiq ghaq tiq gar yadzawr khawf, arlawq, saflar-euq ghawrmawr taef-aer pyeuflar ngae nan, tiqkawv lof-aer Miqyaer zarkhaq dar-eu nuirmanq manq ma maeqshi yamawr dzoerler mae. Tsawrhaq zawqghaq navluf, mirtsaq-euq khoertav har jawr-eu tsawrhaq zawqghaq navluf. Aernar khoermirnae, gaqzaq aqnyir deuq-or, arlawq, nawr aqgar jawr khawf ngir, ngar aqgar jawr khawf ngir, nawr aqjox-aer jan khawf ngir, ngar aqjox-aer jan khawf ngir, heu-aq nawq-eu garkawv nawr taef mae, ngaq-euq garkawv ngar taef ma. Aernar teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, arlawq, ngar aernaeq mawfnya. Aqdui ha myavnuiv mawrlar-eu jeq jav-eu lof-aer maqmawr lar-eu jeq khawf jav-eu mae. Hawr nae jan-eu jeq-aq, myavnuiv mawrlar-euq mirnae taef-aer jan-eu maqngeur, maqmawr lar-eu jeq-anr jan-eu khawfni guiqlanq huiq taef-a. Yeqsur Kali aer-eu mae lawr, myavnuiv yamawr-euq mirnae jan le lor. Maqmawr lar-eu, maqya mawr-euq khawf jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq duidui mae. Khoermirnae nawr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, ngar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq le. Aqjeq mirnae aernar, maqya mawr-eu khawf dawq ngaeqtaq-eu jeq-anr jan-eu mirnae. Aernar teumirnae, aqdui ha myavnuiv yamawr-eu jeq taef-aer jav-eu maqngeur, maqza mawr-eu jeq khawf jav mae, maqmawr nya-eu jeq khawf jav mae. Khoermirnae, maqza mawr-eu khawf maqpyeuf-eu maqngeur-aq, pyeuf-eu mae. Nawq-anr yamawr-eu jeq taef-aer pyeuf-eu maqngeur-aq, aqdui ha yamawr-eu jeq taef-aer pyeuf-eu maqngeur-aq, maqza mawr-eu deuq khawf pyeuf yaf-euq mae. Aernar teumirnae, aqyuif aqnyir-or, arlawq, aerkhof naeq mawfmya. Aqdui ha yamawr-eu jeq-aq, jav mae laer siqnya ma. Khoermirnae, jav-eu mirnae aqdui ha jan-eu khawf jav, maqjan-eu khawf jav-eu mae. Aerkhawf, aqyuif huiq nar, nawr maqmawr-eu khawf jan-eu khoer aqyuif huiq mae. Maqya mawr-eu khawf jan-eu khoer aqyuif huiq mae. Heugar dawq ngaeq-eu heughaq aqdui ha lof-aer yaeqbawq saerlu-aer ghae tsawrhaq maqngeur. Heugar dawq ngaeqtaq-eu heughaq Sanqpaq Yeqsur huiq-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf-euq mae. Teumirnae, aqyawf nae ngaeqtaq-eu dawq-aq, marlawni pyeuf-eu mae. Hawr nae aqyawf mirtsaq heu-anr bae ngae, dawq ngaeq-awr nae bae-euq mae. Aqdui ha-anr bae ngae, aqlaf toeqciv-awr saf baw-anr naeq-awr bidaef lar-euq mae. Saflar deuv-anr naeq-eu mae. Aqyawf nae bae-euq mae. Aernar teumirnae, aqdui ha-anr bae-euq baesanr, mqmir dawqtawvluf-anr bae-euq ghaq, dawq heulof-aer ngaeqtaq-eu-aq, nawq-anr maqjan coer nya lor. Ngar-aq jan coer ma. Aernar teumirnae, ngar aernaeq mawfnya, arlawq, aernaeq mawfnya. Nawr jan-eu lawnmr aqjox-aer jan-eu maqsiq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq jawryar aqgeu tu aqgeu tsanr lavsav-eu la? Pala mirkhanq-anr lavsav mae de. Gaqla khoerba-ir Gawrliqtu mirkhanq-anr lavsav, aqgar lavsav-eu mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr lavsav-eu mae. Tov lor maqngeur, mirtsaq byov-ir nya-eu mirtsaq-eu khoertav maqlavsav ya. Aqjeq mirnae aernar, maqpyeuf maqbyov-ir nya-eu maqnar maqgawr-eu jawrduq, nuirshar of-eu jawrduq, laqkhaq caer-eu jawrduq, nuikhanr shirlar paq-aer ghaq jawrduq pyeuf mirnae, aqdui ha-anr bi noeqtmq-eu, aqdui ha bi noeqtmq-eu, aqdui ha laqkhaq bi caer-eu, nuikhanr bi shir-eu laer aertaq yaf-euq dawqma sarjax pyeuf-eu mae. Bi noeqtmq-eu laer, laqkhaq bi caer-eu laer, arlawq, aernar teumirnae heu-aq Yeqsur Kali nae aertaq-euq dawqma sarjax. Heugar aer-euq ghaq sarjax dzaq-awr nae maqmr-eu Miqyaer maqngeur, sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf mae. Aernar teumirnae ngar aerkhof naeq mawfnya, arlawq, nawr jan-eu hawr nae maqjan-eu teu-aq nawq-eu garkawv mae. Aerkhawfni marlawni ghae dzaq marlawni jav-eu mae. ความจริงก็คือความจริง ถ้าคุณเชื่อหรือไม่เชื่อก็ต้องเป็นอยู่แล้ว arlawq, javluf mae. มันมีอยู่แล้ว แล้วมาทานอยู่แล้ว arlawq. Aernar teumirnae, nawr jan-eu taef jan-eu ghaq aqjox-aer jan-eu maqsiq, arlawq, nawr aqjox-aer jan-eu maqsiq. Aerkhawfni nawq nae narhaq laf-eu dawq-anr bae nae ngar ya aerkhof mirnae guiqlanq huiq mya. Miqyaer guiqlanq bifluf-ur de.